Эй, шокъолле джуваб йизын. Аллагьылхъа ви инам гьеъэ, инсанар. Ай инсанар ви, эрегахте шу захъа. Инсанийвали куь вихьи дюньеил. Гьарамын майкан ви, гьалалын мохни, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Аллагьын иш олна ви инсан ирхьи ир, хаьв адхани, чӀиеил сувабы. Вергъен ишигъ гьеле, вазан нур гьеле, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Мыссына инсанар ви, дешна дюньеил. Тохвалике къудуз вухьа инсанар ви, къучар кури хинир къоткуйни, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Инсан сована ви, йыхьцӀал сен уьмуьр ви, гьура кус сихи ку шу ви чава. Кьаьсхъипхьами хъаьпкьын куб гьава шу, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Алдамиш вухьа мал-девлетылхъа, иблис гуьр хараб хьын джаналхъа. Фыкыр эдевели шу Аллагьни Кьуранылхъа, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. СыкӀынни вахтале ви шолхъа гёгъас цӀа ви, югна дженнетехь ихьес, кишина джагьаннамахъа, сиратӀани йыгъыл цӀархас шок, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Азраил гьазир хьа ви, вушни джаналхъа ви, Аллагьий язух гьава шолхъа. Садакьа гъайсле зияратылхъа, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Ишигънан дюнье ви тарымар ихьес ви, хаьван шемехтири шамылхъа гиджес. Макка-Мадинаил ви карамат ихьес, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Аллагьыке къабы ви залхъана салам ви, йизын джуваб уткан дюнье ва джагьан. Къызылын дюнье, къызылын инсанын йикӀ харабас, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Ахир кьияматыл ви дуьлес ветх ихьес, инсан къаватам кулли джаб див ихьес, Яьджуьджун-Маджуьджун дюнье алишес, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Ай йизын гелмаз ви, ай йизын гек ви, закӀе къидгини ихьесын кар ви. Аллагье нур гьеле, ишигъыд гьеле, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Варрый йохсулий достна вихьес деш. Джегьиле кьаьсункъус салам хьидевлес. Инсанын шейтӀаныр йыкъыле герчес, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Эвлиябишехъа ви, зияраршехъа, фурия пейгъамбар булахбышехъа. Кьурбанбы гъайсле зияратылхъа, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Мугьаммад пейгъамбар ви вудж вири хомна. Аллагьни уьмруква еди кивха, Макка-Мадинаил карамат ихьи, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Хаьванче абыши ви, хаьвахъа алгьас, кишин инсанар хваь хьинне хикас ви, Шамердин уткан Аллагьни йаькъын гъуж алгьас, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Куб гьаваанкъа шу, динылхъа хъепхье, Аллагьыке югун ният бихье, рамазанни вазе шу сив ахъе, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Вазан шавх гьевели шелхъа, шукур гьаве гъужи гьуввуйни пайылхъа. Сени сехъа гьавакӀни Маккайылхъа ви, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсанар. Пейгъамбарыс къабы хаьванче Кьуран, Шагьмердини уткан сакъымын дастан, хочени дона пасака гъуж инсан, Аллагьылхъа инам гьеъэ, инсан. Шукурылхъа, Аллагьни караматылхъа, пейгъамбарылхъа, зияратбышилхъа, шукур гъужи гьуввуйни пайыс. Амма ши инамукван инсанар вихьена дюньеил. Хошбахт вихьена, ишкоса инамуква вихьена. Амин, Аллагь. Амин, Аллагь. Гыгат югун джуваб, чох сагъ ол, йизын.